Ole, ka YouTube channel Kevin Lalchawisang le Facebook ihsin hi ka video post mi tete in rak hlutsak ih, in rak share saktu maw, in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi zet. A ṭha kan ti a si le kan rak share vivo ding ih, kan share mi hmang ihsin mi pahnih khat in thazang an rak ngah ih, an rak hlawkpi a si ahcun, midang hrang ih mi ṭangkai kan si phah ding ih, mipi in ka ruahban hnakin kan zoh zet ih, biakinn feh zawng ih kan theih ṭul mi thu siseh, cuisin khawm hruaitu pawl ih theih ṭul mi le praise and worship hruaitu pawl ih theih ṭul mi ti khan pathum ka rak thlah dah zo ih, cumi kha tuizan ah hin sunzom ṭha in ka thei ih, man lo zet karlak ah ziangkhal si le Pathian kan thangṭhatnak hi mawi zet le minung tahnak khalah a diriam maw ih Pathian kan thangṭhat theinak ding hrang ih a rem ṭul mi tete kan rem thei si ahcun a ṭha zet ding timi ruahsannak thawn ih tuiṭum khalah ka run sunzom sal ding ih, tuiṭum ahcun khawm caan ih thuthantu pawl in kan theih ṭul mi pahra tlun ah hril ling tete kha ka run tuah bet ding ih, cumi cu kawhhran hruaitu pawl lawng si loin meeting pawl khal ih rak ruat tel ding ah ti midang ti mi tete thawn, midang ih ti dan tete thawn bang aw lo mi tete kha run tarnak kha ka nei sal ding. Thuthantu ka ti tikah hin secretary kawhhran sung ṭuan kha ka sawh khih bik ah a cang ih, amah lawngte cu, kawhhran sung hruai kai awknak ah hin president, chairman in ziangha a ṭuanvo, secretary in ziangha a ṭuanvo, cuisin sumkiltu OB pawl le EC pawl in ziangha a ṭuanvo timi hi felfai te ih thleidan kan thiam lomi ruangah hin kawhhran sungah hin kan ṭhahnem ngai tuk hnga ruang ih kan tuah lo dingmi kan tuah ruang ih buainak, cun kan cin lo ruangah le kan hna kan theih lo ruang ih, fel lo si cuang lo nain tuah duh lo hrim vek ih lang ruang ih buainak ti vek tete khi hmuh ding a um tikah hin a ziangkhal a si le hi hna pawl hi midang training kawh cimco kha ṭul tuk lo ding ih, pastor nei cin pawl ta cun pastor hin, a cang thei tawk ih kai thei ih zirh theitu si ding tla hi ṭha a duh um ngaingai ih ziang ruangah ti si len kawhhran sung hi cu kan theih cio bangin Satan ih a thik bikmi le a tawh ringringmi a si tikah hi vek tete hi tih thiam awk lonak tete a um duh ṭheu, cu ruangah president ih ṭuanvo siseh, secretary, OB pawl ih ti ding tuah lo dingmi cin kha Pathian hnen ih thlacamnak nei phah in, forhfial awk, zir awk a ṭha ih cun hi vek ih ṭuanvo neitu cin khal in zir taimak, ca siar taimak, midang thurawn paih, tangdor le zirmi si hi a ṭul ngaingai ti hi, hitawk ah hin ka run lo sawm duh ngaingai. Cu ti si lo ih, mai thu a ṭha bik vek le mai thu hmuhmi a fel bik vek ih kan ruah pang a si le, lehlam ih hmuh dan kha a dik lomi te tla, milai kan si ruangah rak um thei ṭheu ruangah, ziangkhal a si le thuthantu, OB cin pawl hi cun kan ṭuanvo te hi cu thei fel fek fo in tuah sehla ti khi a duh um zet ih, lehlam zawngah poi ka ti zetmi cu ṭuanvo sinak hmuah duh ṭengṭeng president, secretary, OB le kawhhran upa ih si le duh ṭengṭeng si ih, a hmin lawng ih si, meeting kha le kai dah lo, cun khawm le kawhhran cangvaihnak khal a si le ngaihsak dah lem lo ti tla hi a poi ngaingai. Kan tuah thei lo ding, kan tlin lo ding mi kha cu a sinak kha cuh cimco ding a si lo. Himi ruangah vanram ih laksawng ah cimconak ding kha a um a zum um lo. Cumi hnakin kan ṭuan mi, kan ṭuanvo ih kan ṭuan dan sawn ah kha laksawng kha a um sawn mi khi a si timi kha kan theih dingah ka sawm a duh ngaingai. A hleice in ka sim ṭheu mi cu ziang a si ti si len kawhhran te nau ah tla cun kawhhran president tla hi reipi ṭuan lo ding, secretary tla hi reipi ṭuan ding a si lo. Theih lo sungah Satan pa in mi a tawk thai theu ruangah kan thlarau nun tla a ṭhang lo duh zet timi kha tawk ah hin ka sim sal duh a si. Tuiṭum cu ziangkhal si le khawm sung ih thuthantu kan focus deuh bik ding ih ti, thuthan khawm, cumi pawl ih thuthantu pawl ih kan theih ṭul mi tete pahra in ka run sim ding. Pakhatnak ah cun timlamnak neih ding kha si ko. Thuthantu ding a si, mipi hnen ih than ṭul a um thei ruangah khawm tlai lo ding a si. Thuthan ṭul mi pawl cazin fel ten lak ceh in a sangsang ten puan thei zuam ding a si. Lehhnu ih ra thleng mi thu si lo ih a um cia mi thu theihhngilh ruang ih a to hnu ih ding sal ih than sal ti vek kha fel lo a langter mi pakhat a si. Cun, thu pakhat puan lai ah, felfai te puan lai ah khan a ṭheh tiang puan lawlaw ding a si. Thu pakhat puan lai thu dangdang kat vivo ih, puan mi pakhat a zate rawi celcel timi kha rawi lo ding te sim than thei ding kha zuam ding a si. A pahnihnak ah cun hi tawk ih thuamhnaw hruk hi ka rel sal duh thotho ih, thuthantu ka si men pam ti ih a luklak tuk vek ih khawm ding a si lo. Thuthan ding ka si ti kan thei awk cun sermon tu le hmailam ih ṭuanvo neitu pawl cawi awk dan vekin fel te ih cawi awk thlep thli ih fel te ih um ding a si. Cule mi in kan thuthan tla an ngai ding ih mi zah tla kan kai timi kha hi tawk ah ka sim sal duh. A pathumnak ah cun mipi zate theih dingin awring zetin felfai zet ti tuah ding a si. Ti tu thunuam rel vek men a si lo i, ṭongkam felfai le ngai nuam, tawi famkim te hman thiam ding a si. Cun thuthan rero lai ah khawm kan thuthan mi kha a hmaisa lam i kan than a si len, kan than ṭheh hnu ah midang khawm a ra tlai mi ti vek tla kan hmu sal pang a si le, thu kan than lai in dunglam i a ra mi kha kan hmuh sal ruangah kan thuthan mi kha a thawk i sin a cem tiang a tawi zawng ten vun than sal thei ding kha i zuam ding, mipi kha zoh fekfek ding a si timi kha pathumnak ah ka sim duh. A palinak ah cun cakuat, mipi theih ṭul mi zung i sin si maw, hmun dang i sin si maw, cakuat a um a si le an ngan vek i siar ding a si. Cakuat a um ti lawng i than a si le mipi vaivuanter a ol te. A panganak, meeting thusuak. Meeting thusuak mipi theih ṭul mi le ṭul lo mi fel ten rel cia i cumi hnu ah than ding a si. Puan ṭul mi a phuang lo a si le amah in mawh a phur tinak a si i, cun puan ṭul lo mi a puang pang a si le mipi lakah buainak thlengter thei thu tla a rak um lala thei. Pawlkom upa in mipi ruat i an tuah mi ah zate lungkim mi hlir a si lo. Mipi vote tam sawn i neh mi thil a si ruangah i khami kha mipi hnen i theih ṭul mi le theih ṭul lo mi cin kha mah ten thleidang thiam in i ṭong puan thei a si le a ṭha. Culen himi kan puan mi zawn ah kan thu kha kan bet pang a si le meeting thusuak kan puan hrimhrim ah cun ṭongkam kha bet ding a si lo. Meeting minute vek rori i phuan i ti zawh zo i siar men ding a si. Khami ṭongkam i an fiang lo pang a si ding kan phang a si len, khami kan puan mi thu kha phundang deuh i sin rel sal ding a si. Asinain phundang in ka sim ding timi kha bet sal ding. Cu lo a si le meeting kha thuhnok zet vek ah khin mipi in an ruat pang thei. Kan theithiam pei maw? Meeting thusuak rori kan phuang a si le cu mipi theih ṭul mi kan than mi cin kha meeting i rel mi i upa pawl i nemhnget ban phar mi vek rori i sim ding a si. Cu i sim mi ah mipi in kan theithiam lo ding i kan zum mi deuh thu a um si le hihi meeting i kan thurel ṭheh mi a si i mipi in kan theihthiam thei lo pang ah ka bet ding tiin ṭongkam kha vun hmang thei sela a felfai a duh um zet. A cang thei a si le meeting ṭheh zo nemhnget hnu ah ziangha mipi hnen i ka puan cin ding timi tla kha upa hnenah khan sut thei sela a duh um zet. A paruknak, sawmnak le forhnak. Pawlkom sungah lungawi thusim sawmnak maw, thlacam sawmnak ti vek a um a si le sawmnak thu le a san kha rel fukfi mai ding a si. Kingkawi zawng i rel cimco ding a si lo. Forhnak thu a si kha le mipi thinlung tina ding zawng i mit sisiau ti vek zawng le mi challenge hrim ti vek hrawng i ti lo kha a ṭha. Cun a ṭul tuk a si lo ahcun mipi tha kan pek forhnak zawng ah hin mi bulpak hmin sal cimco i mipi hmai thuthan tla hi a mawi tuk lem lo. An hrang hlei cen i a si lo ahcun maw? A pasarihnak ah department dangdang. Zarhpi ni hi cu pawlkompi khawm caan a si ṭheu i department dang mino, nubu, subcommittee ti vek tete thuthan ṭul poimawh pawl cu pawlkompi secretary puanter mai ding a si. Thu harsa deuh a si lawngah department secretary pawl in than ding a si ko. A ngah lo ti cu a um lo nain thuthan mi kha zarhpi ni minung tam caan i than kan rak bawh thluh a si len, ina mino pawl an ra ding, nubu pawl an ra ding, mission lam an ra ding, building lam an ra ding lala i khatin an ding ding vivo a si len, thuthan kha a reipi ah a cang thei i cun, thuthan zuam awk vek tla khi maw a bang thei. Cui ruangah kan thurel mi kha, mipi theih ṭul mi kha cu kan meeting department i rel mi kha secretary hnenah kan thurel mi kha felfai tein sim i secretary, kohhranpi secretary kha thanter mai ding a si. I cumi cu kan fiang lo ding a phang a si le mah department khawm caan ti vek kan neih caan ah khan than sal sehla a mawi. Himi hi Mizoram ka umnak ihsi ka copy mi a si, ka lak mi a si i ka duh zet. An ti dan khi fel famkim a ṭha ka ti zet i khawm tla a ti tawi, thuthan tla felfaiter. Cule a pariatnak ah hnihsuak, a thuthan ding a tam caan ah voi hnih khat cu mipi an ning ṭheu ruangah i kan thuthan mi karlak tete ah khan mipi vun ti harh ding zongin hnihsuak tete kan telh thei a si le i a ṭha. Amah lawngte hnihsuak kha kan rel ding mi te kha rak ruat cia sehla, a phur thut i a si lo pipi vek a thu kan rel pang a si le le hnu kan thuthan ding mi kha a ti kho lo thluh thei. A pakuanak ah hihi cu thuthantu pawl in kan than ṭheh hnu i theih dingmi a si i, cumi cu ziang a si ti si len thu ka than ṭheh zo si tiin kan thanmi thu kha hlon ding a si lo. Kan thanmi thu pawl kha tuah zomi pawl fel te ret, tuah lai dingmi pawl a dang ten ret, le hnu i planning pawl kha a dang ten ret. Hi vek tete kan tuah thiam a si len, secretary fel le fel lo kha hina hin a lang zet. I secretary fel le fel lo hin kohhran sungah siseh, community ah siseh, tampi ṭhansoh ding le tlaksiat ding le a tampi ko secretary kut sungah hin a um a si timi hi i kan theih dingah a thupi ngaingai. I, secretary hmun dangdang ah Pathian zangfahnak in ka ṭuan vivo i himi hi a takin ka tuah vivo tikah keimah hrang khalah phur a zang i mipi hrang khalah thusuak hni hni le ka thei lo pi ti awk hni hni kha a um lo. I cumi ruangah meeting kan neih ṭheh ve tein meeting thusuak ah ziangmi tuah ṭul, ziangmi ha tuah lai dingmi, ziang ha hmanhmawh thlak, le hnui tuah dingmi ti vek tiang kha i a cang thei si le kan tuah ṭheh zomi tla kha tulai cu group Viber ti vek, Messenger, WhatsApp kan nei thluh i Facebook page ti vek ah kan cangvaihnak zonak tete tla kha hei kum khat sungah kan tuahmi a himi hi kan tuah ṭhehmi a si ti vek tete tla kha than thei si le i kha vek tla khan mi kha a cawk tho zet timi kha ka than sal duh. A pahranak ah lungawi thu pawlkom sungah hleice i thil ṭha tuah pawl an um a si le a hleice pawl kha cu hmin sal i lungawi thu sim hngilh lo ding a si lala himi ahcun maw? Cun mipi i an tuah ṭhatmi, an pek ṭhatmi, an khawm ṭhatmi pawl le taima zat i an tuahmi parah lungawi thu sim thotho ding a si. Himi hi mipi thazaang pek le forhnak ṭha bik a si. Culen a thubetnak ah kan thuthan ding a tam tuk lem lo ti vek caan a si ahcun a cang thei a si len, mipi hrang i bengvar thlak zet, tulai leilung tlun i thil thlengmi pawl lak i si kan ralrin ning thu le general knowledge kan ti kei cu ti i khami thu tete ti vek tla kha telh a ṭha. Cule khami general knowledge kan telh ṭheh hnu ah khan, leilung tlun i thuthang kan telh ṭheh hnu i si in Pathian thu i si kan goal lut thei sal a si le khawm sung kha thuthang ngainak si cuang loin, ziang ka ti ding, news le views vek ah khin a vung cang ti. I kha vek te kan telh thiam a si le tam tuk lem lo i kan telh thei a si le cu a ṭha zet i mipi hrang khalah i mi hrekkhat cu hnaṭuannak rori i buai ziang maw zat kan um tikah leilung tlun thu kan theih lomi tla tampi a um i a hleice in, himi thawn pehpar in kanmah rualpi si maw, kan kohhran sung si lo, a lenglam mi ti vek tla in si maw, ṭhimnak bangah hnaṭuannak ding ṭha ti vek an nei maw, asilole mipi hrang i hlawknak ding thu kan theihmi ti vek tla kha cu Pathian thu thaw a kalh aw lomi si vek tla kha cu theihter kha a ṭha, a mawi timi kha hitawk ah hin ka sim duh. Cumi cu thuthan ding a tam tuk lo caan lawngah siseh la ti cu lo a si le Pathian biaknak kha community vek ah a cang sual pang ding ti thu a si. Culen kan ruah ding le kan hril ding mi te ah thubet ka run nei ta duh i, cumi cu ziang a si ti si len, kohhran dangdang, pawlkom dangdang ka veivahnak ah khin kohhran thuthan dan hi a bang aw lo. I cumi cu mi hrekkhat cu praise and worship an hmang i praise and worship ṭheh in thuthannak an tuah. Culen mi hrekkhat cu praise and worship an tuah ṭheh hnu i thuthan kha a sau zet ṭheu tikah sermon le a thil dangdang hmuahhmuah kha a lak thluh ṭheu ruangah sermon ṭheh hnuah thuthannak kha a awng an um. Khami pahnih ah khan kan duhmi kan hril thei ti. Praise and worship ṭheh hlan, praise and worship ṭheh hnu i thuthan lo li maw ṭha, asilole sermon ṭheh hnu i thuthan lo li ha a ṭha timi cu kohhran mipi i awk a aw tla ngai thei sehla himi cu a duh um zet ding. I culen a dang pakhat um lehmi cu Mirang pawl hi an uar zetmi cu cawntlak ka ti zetmi cu ziang a si ti si len annih thuthan hi pastor in a than thluh men. Culen mipi an kim ṭheh hnu i khawm thok hlan ah an than. Khawm praise and worship khal thok lo ziang hman thlacam khal an thok hlan ah kha kan kim ṭheh zo ruangah ziang khale kohhran thuthan ding kan nei tiin thu an than i khawm sungah khan ziang hman an buaiter nawn lo. Khimi tla khi a biblical zet tiin ka hmuh i hi vek tla hi kan Laimi hin cawng thiam sehla cule khawm tlai hno no ringring pawl tla kha malte an tawvun tawhnak ah ta ṭha zet ding tiah ka ruat i himi hi a ṭha kan ti si le cu kan cawn kohhran hruaitu pawl in rak ruat dingah sisehla ti. Cumi cu tuiṭum ah thuthantu pawl in kan theih dingmi pahra tlunah kan hril dingmi tete pawl kha ka run lo hlawm theimi a si. A ṭul um si len, ka YouTube tlan rak subscribe uh la, karaoke tete le hla pawl tla kan rawn upload vivo lai ding i, cu sin a ṭul danin thudang tete Nundam Mawi hi kan rawn sunzawm vivo ding timi kha mipi nan zate parah ka lo theihter sal duh. Nan zaten hi thu hmangin Pathian thangṭhatnak khalah siseh, cangtlung zat i Pathian thangṭhat i kanmah kan ṭuanvo ciar khal felte tuah theitu Pathian hin a rami fimnak nan neih theinak ding hrangah Pathian in lo thluasuah cio hram seh. Amen.